Fatua lö ta'angerönusi daroma li andre, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu khöma Lowalangima, no ötehegö so ndra'aga fönau ba nahiamö andre ni'amoni'ö. Ba ba wa'ebua dödöu iada'e, So'aya, ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. Da ma'andrö khöu, ba yoiniga Eheha Ni'amoni'ö, ena'ö masöndra gurakha howuhowu ba daroma liu nifa'emau khöma iada'e. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo khöda ma'ökhö andre, tehalö moroi ba Zura Galatia faza 3 ngawua 3 irugi zi 29. Imane taroma li Lowalangi. Ba me lö famati andrö nasa, ba no tetarogö ita, nifa'u'u barö mbawa goroisa, famati andrö nituturu nifa'ele'ö dania. Ba no tobali samamaha ya'ita goroisa andrö ba khö Keriso, ena'ö moroi ba wamati andrö atulö ita iŵa'ö Lowalangi. Ba me no so wamati andrö, ba tenga sa'ae barö mbawa zamamaha so ita. Dozi ami sa, ba no ono Lowalangi moroi ba wamati andrö khö Keriso Yesu. Ha wa'ato ami sa si no mubayagö idanö ba khö Keriso, ba no mi'onukha Keriso. Ba da'ö lö niha Yehuda, ba lö dawa Heleni, lö sawuyu, ba lö si tenga sawuyu, lö ira matua, ba lö ira alawe. Dozi ami sa, ba ha samösa ba khö Keriso Yesu. Ba na khö Keriso ami, ba no ma'uwu Gaberahamo ami, sanema ondröita dali gamabu'ula li andrö. Si manö daroma li Lowalangi. Tuho börö huhuo khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, tobali ono Lowalangi moroi ba wamati khö Yesu Keriso, menjadi anak-anak Allah karena iman dalam Yesus Kristus. Ya'ami banua Zo'aya. Ba zi samuza ma'ökhö, so samösa zohalöŵö zafökhö tödö khö nono razo sawena tumbu. Fa'afökhö dödönia ya'ia da'ö, lö omasi ia na so zamatohu fa'arazo. Lö omasi ia na ono andrö itohugö wa'arazo khö namania. Ba wa'afökhö dödönia, ba zi samuza ma'ökhö, ihalö nono andrö, ibe'e ba zi sambua fongambatö, imane, "Mi'ae mitibo'ö nono andre ba gatua." Lahalö sa nono andrö, ba hiza lö latibo'ö. Hiza'i larorogö irugi ebua. Me no ebua nono andrö, lö sa i'ila wa ono razo ia. Lala wa'aurinia tenga si mane ono razo. Hiza'i si mane lala wa'auri wongambatö sondrorogö ya'ia. Ato niha Keriso si mane ono matua andrö. Lala wa'auri tenga si mane lala wa'auri nono Lowalangi. Hewisa lala wa'auri zi no tobali ono Lowalangi? Da ta'osisi'ö ba börö huhuo andre. Ba hiza fatua lö da'ö, moguna ua aboto ba dödöda, wa fetaroda ya'ita samati khö Yesu ba no ono Lowalangi. Buala Lowalangi khöda da'ö börö wamati khö Yesu Keriso. No ihöli ita moroi barö mbawa goroisa. Ba wa'aboto ba dödöda wa ono Lowalangi ita, börö wamati khö Yesu Keriso, eluahania, ha famati khö Yesu zi tola mangorifi ya'ita, tenga börö wolo'ö oroisa. Na börö wolo'ö oroisa, ba tebai tasöndra wangorifi. Hana, oroisa tebe'e ha si tobali famamaha ba khö Keriso. Oroisa moguna tobali öli wa'auri faböi aekhu ita ba wa'atekiko. No ihöli ita, ma no isalahini ita Yesu ba wolo'ö oroisa andrö. Eluahania, heŵa'ae na tebai i'orifi ita oroisa, tenga da'ö geluahania lö sa'ae moguna goroisa. Moguna ta'o'ö goroisa me da'ö samamaha ya'ita. Da'ö zamamaha ya'ita khö Yesu. Da'ö göli wa'aurida, ba da'ö göi tobali famareso wa'aurida ba wamati khö Yesu Keriso. Me no aboto ba dödöda wetaroda föna Lowalangi, wa ono Lowalangi ita, ba wamati khö Yesu Keriso, andrö tekaoni ita. Si föföna, ena'ö ta'aurifagö wa'auri si bohou. Fa'auri si bohou ba daroma li andre, i'amaedolagö sangonukha Keriso, mengenakan Kristus. Fangonukha Keriso eluahania, fango'aurifagö somasi Yesu Keriso ba lala wa'auri sero ma'ökhö. No irai so wandrita samahatö imane, fangonukha Keriso ya'ia da'ö, na ba wa'aurida andre to'ele gamuata Keriso. Fehededa hulö wehede Yesu. Tödöda si mane tödö Yesu. Amuatada göi si mane amuata Yesu. Hewisa ita ba lala wa'auri si bohou andrö? Hada no ta'onukha Keriso andrö? Hada ba wa'aurida andre to'ele Yesu? Da tahaogö ta'angerönusi wa'aurida föna Lowalangi. Tebai tabini'ö, ato niha Keriso, lö to'ele Keriso ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Niha Keriso ba döi, ba hiza i hulö zi tenga niha Keriso. Amuata tenga amuata niha Keriso. Fehede tenga sinangea wehede niha Keriso. Ba tanö bö'önia na. So göi da'ö, enoni Zo'aya döi, ba hiza tenga amuata genoni Zo'aya gamuata, tenga fehede genoni Zo'aya wehede. Na amaedola geu ena'ö, ato niha Keriso i'owua zi tenga buania. Si dua, nikaoninia ya'ita, ya'ia da'ö, ena'ö ta'aurifagö wahasambua. Fangaurifagö fahasambua modanedane me fefu zamati, ha sambua föna Keriso, fagölö föna Yesu Keriso. Börö me ha sambua ita föna Keriso, nifaluada ya'ia da'ö, ta'aurifagö wahasara dödö. Ya te'aröu'ö ba wa'aurida gamuata fangosiwawöi awö. Ena'ö faoma tafonaha nawöda ba dödöda. Si tölu ba afuriata. Ena'ö ta'aurifagö gamuata fa lö faröi. Ba daroma li andre tefaduhu'ö khöda, wa dozi samati khö Yesu oi ono Lowalangi. Ba börö me ono Lowalangi, ba no tobali sanema ondröita moroi khö Lowalangi, ya'ia wa'auri si lö aetu. Duhu, ba ginötö mamati ita khö Yesu, no tebe'e khöda wa'auri si lö aetu. Hiza'i moguna anau gölöda. Böi faröi ita ba wamati khö Yesu Keriso. Ya'ami banua Zo'aya, ba wa'ebua dödö Lowalangi, no Ibali'ö Ono-Nia ita. Börö me ono Lowalangi ita, andrö da ta'onukha Keriso ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Lö tebulö ita ba wahasambua, ba so khöda wa'anau gölö ba wamati khö Yesu Keriso, me ha famati khö Yesu, da'ö zi tola mangorifi ya'ita. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya si no ötehegö marongo iada'e. Ba da ma'andrö khöu tanögö ba dödöma daroma limö andre, ena'ö ma'ila ma'o'aurifagö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.